ǃGâise da ǁîna ūhâ. Sida mona khoen ge kamana. Khoe kas ge zrahin kamoko. Age kain go ǃaroma. Buruxa khoen ge ti ba de go ge. Ti kas ti ôas ge ge kubusun ue. Kain au tau ǃnâ. Au sapa ka, gobi sapa ge ua îsa. Sipia ua ge ba, ui ba ge ama ba ngat ua sa. Buruxa tina ti ba ti hâ ge ti. Ne te bia ge ba ne. O, sini pe kaiski. Xristub kan ǂgai ge go ai ǂgai. Mai hoi kinin o ti kan so aski tap kamini tang. Ui ta kara kapita kinin o. O hai, o hai. A ge ti. Eut man ka o ti. A ge ti. Ē da kama sep ngobi ti. Tabi kuma tse khoetse. Kumi khama ngorop khoetse. Ait ma khoetse mu kung e ka tse. Nau tse ngom ka. Aro pa in khoe. Toro tong i dimi go tong i ani ba. A go tong i ani ge. Kam wap ka is khoetse. Tobu horo se tse. Tobu horo sen oa tse. Kam wap ka is khoetse. Ē da kama sep ngobi tse. Kobun ai buktu ba hati da ugani taragai. ǁÎb Elob ôaba ǂgai. Mî mai ba da hâ o. Ap kobdi toma sa tara sa ai ngare. Kōse kudinat go hâ i o kōse ai. ǁÎb Eloba tom hatiri. Sida kaira dan ǃaroma. Sats go hâ i o da ge mâ tau swase go uisa i agero. Sats go hâ i o da ge karaka kusi ding ai nga go hat ma hâ i. Asan ai sats go ūhâ i karaka kusi ba go. Ha kai tama hâ i sa sida wadan ai ku kare ida. ǀGui ǃnâ mî tsî ǀgui Elob tsîn tuna ūhâ pasan. Sats ge ti khoe ha khoetsa. Arob di khoets ge. Tsî a hâ ge ken go. Hep nga sanre ti ga tsî. Tsî sats ge. Tita tobe de August 1940 rangai otke sata. 1941 hinga. 3de August rangai. Sao ai go hâ sem ge kuro ngai. Sinde di o khoen ge kain go aba kwet ai ra tui. Du di de. O da nî ches kōse. Uka da unyen go aba it ma mû da go ba go aba ti dan kōse tui i go yao. Xawe sa kai ǀguis kami go anu sa i kai ǀguisa. Elob pumap tabat karasi o. Kan batare ita ngal kai tu ngal karu. Hue ngu tu mai ngu khoe ngu khoe mai ngabe ngabe mai. Bastere bastere mai Nama mai Namat mai ititsko i hui. Kuba da ga unga tip kan ibang. O basko sep ga titi kau ban uru ti tama io. O da tu an u tu hui. Tini chansen kom kaya kusi. A ge ken go. Sa khoena. An kadin an diri. Intin an an de ku ki muden kra. On ge nî mû hote. Ti ama. Monica. O hote. Ti ôas ǃaroma. Ti ôas tin ui ba kin ama ba de ku ki. De ti sma ti ôas an ui ba uma ba. A ge ken go ken ôas are. Ti ku ti.